Нилъер тарихалда жаниб буго нилъ рукӀин дуниялалда тӀад кверщел гьабизе тарал аварал. Нилъ руго правительские, дворянские авари, гьел руго узденчи. Вореги нужеца нужерго би жубазабуге цоги-цогидалго миллаталгун, бусурманал рукӀаниги, ислам босарал рукӀаниги, гьабизе бегьуларо. Нужер умумуца гьабичӀеб, нужер умумузда кӀвараб захӀматаб заманалда жаниб узденлъи цӀунизе, жакъа гьаб къоялда жаниб нужедаги кӀвезе ккела. Например, хъазахъги ячун, узденчияс гьабураб лъимер букӀуна неформальный, гъо букӀуна невоспитанный, гъо букӀуна гӀенеккулареб, гъо букӀуна цингиги батӀи-батӀияб халкъалъул мода гьабизе лъугьарал. Гъол рукӀуна воспитывать гьаризе захӀматал. Гьеб лъазе ккола нужеда. Просто так, анкьабиле дедушка, анкьабиле бабушка лъаларев чи хӀукуматалъул структуралда хӀалтӀизеги толев вукӀичӀо. Щиб букӀин лъаларо, нилъ хӀадурлъун рукӀине ккола. ХӀукуматалде рачӀине ккола ханзабиги, хӀукуматалде рачӀине ккола уздензабиги, хӀукумат гӀуцӀизе ккола подобие как Катара, подобие как Бахрайна. Небольшой красивый сказочный государство Дагестан гьабизе ккола нилъеца. Цоцалъ уздензаби рукӀине ккола сплочённо. И гьелдаго цадахъ бичӀчӀине бокьун буго, уздензаби цадахъ рукӀа, рихизе чӀоге. Исламалъухъ балагьуге нуж, нуж балагье нужерго родословиялъухъ, нужедаго рекъарав узденчиясе ясги кье, нужедаго рекъараб узденазул яс васасеги яче. Гьеб цӀунизе кӀвезе ккола нужеда ниж хӀукуматалде рачӀинегӀан. Ниж хӀукуматалде рачӀараго, нижеца гьабила узденазе кинабниги условия, которого тысяча лет нужер умумузул букӀараб. Если пример, гьадигӀанасеб цо рак босизеги босун чаялда жанир рехе. Гъоб чай бацӀцӀалъулищ? Гъоб гьитӀинаб рак рехунилан, гъоб чай дуца гьекъоларогури. Гьекъоларо. Гъоли гъодинаб жо буголи, гъоб дуца чай гьекъоларе гӀадин, рак гъотте рехараб, махӀ бугин абун гьекъоларо. Гъодинаб жо буго гъоб, хъубаб чиясул гӀамалги хъубаб букӀуна. Хъубаб би бугев чи, гъосул гӀамал букӀуна хъубаб. Во-первых, жадный, завидный, пакости он готов делать, подстава может тебе делать, всё грязь буго. Гъол нилъер узденазда гъо лъечӀо гъоб, крови нету у него, он чистый, он пакости делать не будет. Нилъеда кӀоларищ жакъа Дагъистан жаниб хӀукумат гӀуцӀун, Дагъистанги цадахъ бачун, мощный хӀукумат гьабизе. Нилъее мешает гьавулев вуго азербайджаназул Илхам Алиевас. Нилъее мешает гьавулев вуго чачаназул республикал ругел историказ ва гьединго гьезул правительствоялъ. Нилъехъа ракьал рахъулел руго. Ракьал кьеларел нилъ лъугьараб мехалъ через Москву, со своими связями через Москву бахъулеб буго нилъехъа ракьал.